Yep! Yep! Ale, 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 ale! Yep! Yep! Mi chiamo Alì, amico! Vuoi comprare cassette? Cassette? Papà, vi' ca nc'è Alì chi vindi cassetti! E pigghia una nzertata di pipi e melangiani, ca stasira ndi facimu lu zimbatò! Chisti ccà sunnu cassetti chi sonanu! E chi bonu, lu mastru d'abballu! Cugino, tu vuoi comprare? Io fare tre per due. Allura mi ndi duni sei. Ti faccio lo sconto, veramente, sono 9 euro, ma tu me ne dai 10. Papà, mentiti d'accordu tu ca a mia mi veni a risi. Halla, halla, halla. Halla, yep! Chi c'è, ti senti mali? Buongiorno cugino, buongiorno. E chi aumentammu la parentela? E di quali ziu si niputi? Tu volere comprare gazzetta italiana? Io dare a te l'ultima di Toto Cutugno. Non mi interessa, non Toto Cutugno e mancu mi la pigghiu. E non nsistiri. Allora cugino, tu volere Ramazzotti? Puru liquori vindi? Non ndi pozzu mbiviri. Lu dottori dissi mu mi guardu. Sì, non mu ti lu futtinu. Io fare a te ultima offerta. Prendi tre, paghi due, dare anche Dalla. Pe mia ci la po dari a cu vuoi, ca a mia non mi interessa, cu scontu e senza scontu. Senti, cuginu, nui ccà vendimu vestiti e scarpi, perciò prova cchiù avanti. E non scherzare, se tu non vuoi comprare da me, io comprare da te un paio di scarpe, questi a me fare male dita. Allura ti vannu stritti. Guarda e scegli quali vuoi. Io avere visto in vetrina. E allura trasi ca ti provi. Prego, da questa parte. Chi misura porti di carcagnu? E cosa essere carcagno? Mai misurato. Michelinu, veni viditela tu. Lu papà nd'avi chi fari. Mo vi lu spiegu ieu ch'è stu carcagnu. Lu carcagnu è undi s'appoia lu pedi d'arretu, mu si poti pigghiari la misura davanti. Adesso ho capito cosa essere. E allura quantu l'hai? Io avere carcagno 20 centimetri. Acqua cadda! E brodu di ciciari! Minchia chi ntisa chi nd'ha, papà! Michelinu, aspetta ca lu servu ieu. Chisti ci su, guarda, restaru tri culuri. Marru nchiaru, nigri e testa di moru. Ma io volere quelle bianche, testa di cazzo! Senti, vattindi, se no ti jettu na puntata ntra lu culu chi ti dassu la cazzetta pi rigalu, perciò vattindi! A mia testa di cazzo! Non arrabbiarti, chiedere scusa! Io cambiare idea, comprare giacca! Cumpatiscilu, papà, senza mu vi mingriati. Mi la viu ieu cu chissu. Cuginu, quali giacca voi? Io volere quella di pelle! Chista è d'Armani! Allora non essere tua! Cuminciamu n'atra vota mo! Io volere quella maniche lunghe, quanto costare? 90 euro scontata! Io cambiare idea, volere giacca a maniche corte! Comu? Prima la vo a manichi longhi e mo la vo a manichi curti. E picchì? Perché tu quando ho detto prezzo mi son cadute le braccia! A mia mi stannu cadendu atri cosi, perciò pigghiati ssa robba e vattindi. Amico, io vado via, ti saluto. Ale, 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 yep.